Ünmei. Teman Wakching Chingnyu biphang me taoshinpu Konyak shemei yemapu naoshe naoyhalan, Konyak kahtok me moiman yangpu nyumeipa malan, taoshinne shippe jim me te, Wakching Chingnyu me numante mongmeipu ngao, yinunpu ngao, ngaopha ja nu yipe teikema, mong te yemeipu nan jingne hatüo ngaopha ja i, ilak jingne yongwei. Tenyih jimpu Konyak pangjem, Executive Secretary moiyange Konyak pangjem moipalan, hüshange Youth Director me woiyange jimpu Konyak jelalan, numan khongkang te Wakching Chingnyu pumeinok ke moilante mongmei-e ponne wao yahpu ngaolan, wangne hatüo jaine tamnang. Ünyo Wakching, Tawan pumeinok lante toman-e minyong phapu-a, 1911 me hatüo kenpong me MLA session ükong wangyangki. Hüyangpoi yang ümei, yang ümeipe yanne taipu-e, nok i nok lüm hei jengyangki. Hüpoi Wakching jelalan yang ja, tik ja yange, nok ün nao lipalan, hatüo Tawan me Chingnyu ne laiyangki. Hüyangpoi kahta ken ja mong ja ne shippe jimpu kaiye, hashinpu taitam üyong, yahoklak hipak ümei, phatampu Kahwang te temanlan minyong pha. Kahta nyi hei lüm nu hei, ken ja mong ja ne ngaopha ja ikema, shemelam he ongnang ngohyang he, toman-e hatüo mükeng i okwei. Tüokhei minyong phanang, mongmei wei. Ünyo, shemelam he me teman-e ngenang, üpu üwei-a, üching ma ülik, üshao me shephuk, shekao shelik nang. Tüoki hatüo kenpong-a, MLA session me, religious me, political me, Konyak shemelam he me, üjong wang jingne meng hiu. Hüyangpoi ha kenpong me ülik ümei yelik, tao me teiyange taipu, yengka tali shao jing me, ülik-a ülikpe ei teyange kanye jange shompu kenpong me, hatok te khotok te likpu ki-e, Konyak jelalan, shemei yemapu me, üngung wapa meipu me, ünu üyin shinpu me, hatüo kihpu ngewante, o, üpu-e ipa nok iyangpu ngao-e tingyang no she taowe, tenyih yonge, mong te onge teiwei. Hükema jongpu Konyak pheinaolan, teman Konyak-a, hümi apu jinnu mu, üken ja me ong, üken ja me peiyangki. Jesu Khrista shüpshe man tüo hipak me noi, teman-a hatüo kih-e tamjin khu te waiye ngohyangki. Shaji teman yinyepa Jesu Khrista kahtok ite teman yanlak jingne peiyangki. Teikenpu me üküm yenangpe kenhak. Ünyo, hatüo me ütan ja numan nyih peli pha peli ngohwante, keme yongwante, yelei hupu kahta, mao ngenok, chingshao noksha te kemmante, taowa hüke nanglak pa shipu noksha-o ngenok. Hatüo Wakching me numan man taipe hatüowa tüo hi. Hüyangpoi numan hanghe mei jai, numan hanghe mei nge, yoi pumeinok te, yoi khongjong noksha te, hatüowa hüke nang ei, she hatüo ngao mei ishi. Jimpu Konyak ching kho shin nei pumeinok palante, Wakching Chingnyu pumeinok, woipalan numan Konyak khongküm ne mongmei pe-o she hatüo ngaolan-o, i tamshi. Teman Konyak jatnyu-a, lüp ja me tu yangpu-o, nung ja me wünpe mei üphi hantüoyang, toiwan ümeng pongnap üyong teiyan ha, ümih yongwan pa mongmei ne, Konyak te Wakching, Chingyung shotjing me halan ngao i tamnang, jaipu khongküm te Kahwange moiman hi.